Imanto. Na aya paratiyaya tano, ikatlo a asl a kailangan dn a kasabotan. Kasabotan o Muslim. Ndatar i sibiliyan ka, alim ka. Apiya antonaa i status ka sa giyangkaiya kiyapagilmo. Na kailangan a kasabotan tano a giyangkaiya aslu at-thalith. A di tano psoldan. Di pakipsoldan ko akal o manosiya a giyangkoto a umur ghaibiyah, inonta bo na sa limit, sa limit a piyakisabotan inipayag o dalil. Anda inipayag o dalil, na giyoto bo i paratiyayaan tano, na di tano dn pagomanan. Na di tano pakipsoldan so haqiqa, kayfiyah a giyangkoto a inipayag o dalil. Pitharo o dalil, sii ko manga ibarat, sii ko manga sifat. Na inirayag o dalil a adn a lima o Allah. Sahih? Na giyoto bo i taman a inipayag o dalil. Na paratiyayaan tano oto a adn a lima o Allah. Ogaid na di tano ipagisa, antonaa i bontal iyan, antonaa i paras iyan, di tano oto ipagisa, angkaino? Migagayb oto. Da oto pakarayaga o dalil. Na basta da pakarayaga o dalil na oba ngka psoldi akal. Piyakarayag o dalil, piyakisabotan o dalil a so Allah na istawa ala arshihi. Na ilay niyo man, so dalil na pitharo niyan, piyakarayag o dalil a so Allah na istawa ala arshihi, na paratiyayaan ka. Na so istiwa na ma'lum. Wal kayfu majhul. Wal imanu bihi wajib. Was su'alu anhu bid'ah. Na inirayag o dalil a mipaporo so Allah na paratiyayaan ka. Ogaid na so kayfiyah, kayfiyatul istiwa wa haqiqatuha na ghaib. Da pakarayaga o dalil antonaa i bontal a kiyapaporo o Allah ko aras iyan. Antonaa moontod ron, titimpahon, miga ron, antonaa i bontal a kiyapaporo niyan ko aras iyan, na da irayag o dalil ka migagayb oto, na oba ngka psoldi akal. Kiyasabotan. Na miyakalbolbod oto, na antonaa i awid on a akal. Na giyoto i iman, giyoto i paratiyaya, giyoto i aqidah tano a manga Salafiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na tig iran a di ka kano akal. Ay, ino ngka psoldi? Go di ka kano akal ka. Ino pay kan. Ati sa minioma o dalil na paratiyayaan, aloy sa hadith. Pakaoma giyangkoto a dowa a malaika. Faya'tiyanihi, antonaa oto? Fayujlisanihi. Pakaoma ron, pakaoma sa giyangkoto a miyawafat, a giyangkoto dowa a malakan, dowa timan a malaika. Na pakaontodn iran. Na so kaontod na ma'lum. Na paratiyayaan ka piyakaontod a giyangkoto a manosiya sa pakoboran iyan. Na giyoto bo i taman a piyakarayag rktano o dalil. Na da niyan rka pakarayagn antonaa i bontal a kapagontod iyan. Tig ka andamanaya i kapakaontod iyan ron. Ati ka koyokoba mi na ito, ito na pakaontod ron, di misokor olo niyan. Ikadowa na, apiya ba tano bongkala pakoboran anan, na kaoma tano a makaiga. Opama ka miyarda ka dn a so tolan iyan, na tolan bo a makaiga ron, kna ba makaontod. Na anda i kiyatharoa ngka ron na ma'na dhalik, a piyakasold ka pman so akal ka a malobay sa giyangkoto a alamul ghaib. Alam, giyoto a mundo ng ghaib, migagayb. Na aya paratiyaya tano, aya aslu thalith na sadn sa inirayag o dalil, na paratiyayaan tano. Sa anda i taman a piyakarayag iyan. Pitharo niyan na pakaontodn o malaika na paratiyayaan ka. Ogaid na so bontal, kayfiya, okit, haqiqa o kaontod na di ngka psoldi. Kailangan na oba tano pkhalayam a manga ginawa tano, sa gii kapakasoldi tano ko manga akal tano, sa pakasoldn tano sa giyangkoto a umurul ghaib. A da pakarayaga o dalil, ma wara al ghaib. Na di niyo, di tano oto playaman. Di niyo oto playalayami. Ngkaino? Da man a miyadadag. Da man a miyadadag sii ko aqidah. Inonta bo na giyanan i mala a kiyasabapan on. Na gii pakasoldn iran so akal iran a malobay sa giyangkoto a ghaib. A da pakarayaga o dalil. Na anda i kapakasold iran ron, na di khagaga o akal iran, mamimikiran, na pphto siran, na aya resulta niyan na pakatinggoma siran sa manga shubuhat. Na pakaoma siran sa manga katharo a manga dalalah, manga katadinan, manga kadadagan. Da kiyatahrif ko manga sifat o Allah, inonta bo na sabap sa kiyapakasold iran ko akal iran a malobay sa giyangkoto a umurul ghaibiyah. So kiyaadna ko manga akal o manga manosiya, kiyaadna o Allah sii ko manga akal tano na bitadan iyan sa limitation. A so akal o manosiya na bitadan o Allah sa limitation, ibarat na tig iyan a so akal ka na giya bo i taman a limit a khagaga niyan mamimikiran. Na taman a so akal ka na di pn makaliyo sa giyoto a limitation a ibbgay ron o Allah, na so akal ka na salim, mapiya, mapiya, da bo nawid a akal so kapamimikiran ka. Khagaga niyan pn oto. Ogaid na go pn ka sobrai, langpasi, lomiyo ka sa giyoto a limit, manga hudud a inibgay ron o Allah, taman a inibgay ron o Allah, khagaga niyan, pakaliyon ka ron pn, a matgas ka mambo i olo, na giyoto i pkhasabapan a kapkhadadag o manosiya. Na di niyan khatarima so manga minitalingoma o dalil. Katii gina a tharoon ka na lima o Allah. Katii inisonggiring ka ko lima o manosiya. Na ba mi man pitharo a datar o lima o manosiya? Aya bo a pitharo o dalil na adn a lima o Allah, piyaratiyaya mi. Ogaid na so bontal o lima o Allah na da niyo oto soldi. Ka ngkaino, ba oto piyakarayag o dalil? Aya bo a pitharo o Qur'an na adn a lima o Allah, piyaratiyaya mi. Ogaid na so bontal a lima o Allah na da niyan pakarayaga. Laysa kamithlihi. Mumtaz. Kiyasabotan. Lagid o cellphone. Kiyapangadna ko cellphone. Na di ba giya cellphone na adn a limit a taman a pkhagaga niyan? Giya a manga darpa na khapakay a adn a signal iyan on. Na makaliyo ka sa giyangkoto a darpa a di niyan khagaga, da adn a signal, ibarat na somonga sa manga desierto na da adn a signal iyan, na apiya kapiya niyan a cellphone na di niyan pakatawag. Sayata'attal. Di niyan kaosar, di niyan pakatext. Apiya kapiya niyan a cellphone. Tamam? Na lagid oto so akal ka. Anda i kapakaliyo ka sii ko had, limit a inibgay ron o Allah, na apiya kapiya akal ka, apiya kabright ka, apiya anda ka miyakapasad, na di ngka dn khagaga mosar a giyangkoto a pamikiran ka, kagiya da ron oto ibgay o Allah.